Puotei pete nu puo khrie pfü ba zo. Hieko bu kedipuo mhie di Niepuu, n pezielie Niepuu, hieko bu hako se di Niepuu, n penuoliecie, n khrieliecie Niepuu, hieko kelhou se hieko bu n khrie merüliecie, no hieko kelakeshü la Niepuu. N pezielie Niepuu, siro ko thie, Niepuu, no, puotei thela no ko ze vor sü teicie thela no, di hieko donu, hieko bu, thenu suo zhü Niepuu, hieko süko vor kra la le Niepuu. A thie lhou la we no mu puo nuoko shi. A kepethau nei la sa mu puo Niepuu kikru shi Niepuu, uko kekhriemiako, Niepuu tei vo la di u nou suo ba Niepuu. Niepuu teicie teicie hanu Niepuu hie khriemia kekra, n ki voketa Niepuu mu kikru, u nou suo kezhako la hie, Niepuu hieko uko ze di hieko nou suo we. No n thuo thuko pete rüpfü khapie kikru ko tsüshücie, nieko Shirei uko krünuo Niepuu, ketsa kechie si di kitiekinu ko ba la kela süko la chaya we. Uko kela pezie we. No thie ketso uko kela sa vor kesa la pezie we. No kevi kesa kesa khapie uko tsüshücie. No rhei kecha pie uko tsüshücie di uko bu, u kitiekinu, uko ba u, uko zünu shi, u kikru la cha balie mu, hie kehou la cha bacie di, hie krünuo, ketsa kechie chü di ba ketso la cha we. A Niepuu süko cie, hieko donu ba moketa hie, kekhriemia Niepuu, leshü phrü kecü mu, u mhatho kecü la mu, n zapu chü di Niepuu chazou ketuo, themia kekra ba Niepuu, süko mia kro vorlie di, late, mhamia cie, vorlie mokecü kro ba Niepuu, sünu mia cie di, puotei hanu no n thuo uko ze baliecie, puotei hanu no n thuo uko ya se baliecie, kechükenyü Niepuu kemezhie kecü tsülie, kevi nu chie no n thuo uko khruohi se balie, uko la ro khie se baliecie di, hie kehou nunu, hie leshüphrümia cie chazou ketuo, kecü kethun ketuo shie kepenuo sü chüliecie di se, nieko pesishüzhie, süsie n cha keshü kemhie di, u donu, u kekhriemia, ba moketa süko shie nieko kehoupuorei se bate, süna kehoupuorei, kitiekinu ba keba ki shie nieko, uko la cha bacie kecü süsü, pusa mu kehoupuorei cha batuo, mu cie cha bacie kecü, khase, kehou sünu request la sa ho, nieko pezie. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'd be a lost Lamb of God. Worthy is your name, so worthy. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. Mm. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy Maharashtra, Gujarat süko nu themia süko sizhü kro nu tuo. Mu puko ro untouchable, themia vo tsolie kemo, dieliekevi vo tsolie kemo, sizhü themia kro puo si. Mu mia million hiepengou sükemhie süki ba. Mu puko ro Dalit communities, themia u pese seyakezhü, Hindumia nko India nu rei sikezhü yie kro puo. Mu puko Ukepenuopfü kekreikecü rüsuo seya shi. Mu u kelhou thau rünuo sezhü kelhou tha vote. Nko chamor kesuokecü hau ro, Ukepenuopfü bu cha khrüshü di, dieliekevi, Niepuu Jisu Khrista dze se vo hako tsolieketuo la. Puko bu rei kelakelie ngu lalieketuo, süla rei chashü. Siro, mha kenyimia rei ba di mha kejü la, hako ro India nu shierei caste system ba ya zo nko si phre ba, hako mia u pese thenumia shierei ba hurei, thenumia shierei mia u pese pie kehou sa rei fight chülie mokecü, u mezhü pulie mokecü, u sa phrü mokecü, u nie kedekecü, u bu kemezhie kemengakecü chü yie puo nu tuo we. Derei Niepuu no pete khrieketuo ro, no ngumezhie di, puotei tuo nu, missionary puo tuokecü bu vo thechü hako shinü rei vo tsolie di, hako bu shierei n kediba nu vorkelie chüliecie. No Niepuu puotei tuo nu no cha khrüshü tsücie, no cha khrüpie n kepelemiako tsüshücie, nunu khashücie, keko khashücie, no süki raka mhanya mhara shierei cha khrüshü di, seyie hau shierei, mia u sa phrü moketuo seyie hau shierei, Niepuu mhodzü we, puo mare thor we, no süla cie teiu nu hieko kecha rünyü lashü di Niepuu, puotei tuo nu Niepuu no, seyie hau shierei, themia hako bu kajüta molie di Niepuu no, puotei tuo nu, n dieliekevi bu hako tsokelie chüliecie. Hie cie bavü do nu, shierei themia hako rükra lashüya we. Huomia tsülie njü ba me, huomia krelie njü ba me, huomia kemezhie ba me, huomia Niepuu, mha kerüzie kese ba me, hie kecha hau bu shierei vo u tsoshü di Niepuu, bavü do hau nu puko bu hieko kecha hau shierei vo puo tsokelie chüliecie di, hieko cie teiu nu cha mari hako shierei, khapie n pele lashüya we. Amen. Siro nko, a zo, lhou la we no rei shierei, kekru thenu suo keba hako rei, u ze kese ba. Sie kekreimia le tsolie mote de huomia si zhü batuo, u kekru nu direct family mo shierei, u kijü kinumia, u kepenuomia, kese kejü ze kese di nu, kemezhie u nu rei keba, hanu shierei, u kecha bu ciedo shierei vo puo tsokelie chülie la nko cie, kekru hanie la chashütuo we siro. Niepuu mezhie we hie cie teiu nu, hie kehou nu Niepuu, thenu suo keba, thenu rei keba, Niepuu u cha mezhie keba hau teiu nu shierei, no hieko kecha rünyü pie kekru shi tsüshücie. A puo video hall mu puo nuonuoko shierei khapie n pele shüya mu, a Niepuu no ngumezhie di hieko kecha hau ya bu shierei, vo nu thupie luoshücie, u chü kethepfüshücie, kemerü khapie u tsüshücie. Hieko kijü sa te khe mha puorei u khruohilieketuo ba mo we. A Niepuu derei no, kekhrie ngukemezhie theja bu, puoko nyüshü di puoko bu shierei, thenu kelhou ngu laliecie. A zo lhou la we n shierei khapie n pele shüya. No khruohi shü, puo ngumezhie shü, kekuo puo tsüshücie. N thuo puo puo chülie, Niepuu n thuo puo Niepuu chülie. Puo krü chüliecie, hie thenu suo keba kekru hau shierei se mhodzü vor di, Niepuu no ciedo shierei, n kekhrie ngukemezhie theja, peace of mind hau shierei se pie kekru hanie shierei tsüshü. Siro kekru kekrei, a mia thenu suo ba me, mha kerüzie kese ba me, kemezhie ba me, no süko shierei, hieko kecha rünyü vo di süko, mia puo tsütsü phreshücie di ciedo hie, lukia ki hie kehou nunu Niepuu, u nou suo keba, mha kerüzie kese keba pete, khapie n pele lashüya we. Amen. Cie chashü kenyü puo ro, a thuo personal geinu, experience geinu sü chashü nyü ba mu, nko lockdown period teiu nu, huomia mhie mezhie mote, a nie keu chü thate, excuse kezha se vor vo, kehou metsü sa mu sie lockdown zhü mu, sü se di kerüpu di shi ba derei sünu, mhayo puo kekrü baketa sü nde, u nou nyülie moketa. Kekreiki rei puo tuo zhü ki zorei, vado vo kehou metsü zhü tei ni derei lockdown par zhü, sü kerüpu di nu Sunday zorei, u nou nyülie motuo kecü sü, le pe sü la zhü ro mhayo puo kekrüta lha, u spirituality mhayo kekrüta mu sü, sizhü, a gei bata zhü mu, vi rei huomia ki sü bata zhütuo. Kekreiki rei vo kehou zhü kecha zie zhü mia la lockdown nunu, vo kepekro sü mo zhü, sü se di nu, vo kepekro mota rei u kinu kecha chülie ba, sü rei ci zo di, silie moketa u thuo geinu nde, Sunday zorei mha kekrei chü pie, mha kekrei chütuota zhü, mia rei ata kecü. Gujal ko rei se mha vata zü shi, mha vü zü tei, ko rei shi zü tei ze kesa mu le pesü zü ro mhayo kekrü ta kecü süla, u kehou bu, nko süko u mhie di huomia sizhü kro ba ro, nunu rei khau tsü lashü di, u keviu nu, teisonhie vo kehoulie mo shierei u keviu nu, u kitiekinu shierei, pesieta mo di, u khapie, Ukepenuopfü tsü lashü di, lockdown puotei ki chüwo votuo shi derei, süteiu nu shierei bu la pesieta mo di, Ukepenuopfü ze kepenuolieko la nko cie ba hurei u kehou nu. Thie mia kekra vor tsolie mote, mia ketuo zhie vorlie mo. Huomia zo kitiekinu shierei, haidi keze kecha chü ba YouTube nu mo hau ba de, a kele zo za, mia ketuo vor shierei, a rei chü tsolie mo. Mia ketuo vor rei meho tsoa mezhie mo. La sünu mha puo kekrü baketa mu süla, Ukepenuopfü bu nunu khapie u kehou nu members ko tsüshü di, vo kehou tsolie morei, puo ze kepecietalie mo la. Sidi puotei kevi-u ro la vor keze kepekro di kehou bie kemeti laliekevi, ho chü kere thepfü laliekevi sü, sizü nunu, sü mengu se zü wa thua geinu ngu ba la, nko tsiedo shi phi ba phi, huomia family shierei expire ta zü ba phi, u rei u kitsü kinumia shi zü expire ta zü ba la, vor u nu tsoe zo mo shierei hau mia kekra kemezhie keba la süko la rei chashütuo, cie sünie la chatuo we. Niepuu hie cie teiu nu, hie kehou members puo kecü la chaya we. Huomia a mhie di Niepuu thachü bate me. Huomia a kemhie di Niepuu ruopfü kitsa the. Thenu nu mo kecü, u nu mo kecü ze kese bate me. Niepuu no ngumezhie di, rüchü lashü, khruohi lashü, sükemhie di hie kezemiako, hie kehou members puo huomia, u cha mezhie ba me, thenu nu mo bate me, ruopfü tsa, mengu mo kecü bate me Niepuu, no ngumezhie di, no khruohi lashücie, no cie teiu nu hie kecha bu vo di, hie kehou nu vor kehoulie kezhako mia puo tsü khruohishü di, Niepuu hieko bu hieko nunu laliekevi, hieko bu hieko numüko laliekevi, kehou nu kechü, kecha chü nu kechü, kepekro vor ketuo teiko nu, puotei keviko nu kepekro nu kechü, chükelie chüliecie. O no hieko tela tsuta shierei no hie phou la sie shüya süla, Niepuu hie cie kelhou hau se mhodzü la vor di, hie phou la sie shücie, hie bu hie nu meliecie, hie bu kecha chü nyüliecie, hie bu kepfhe n caliko hau chü nyükelie chülie, hie bu kepelemia ze kepekro hie nei kechü, chütakelie nunu khashücie. Siro huomia Niepuu, hie kehou nunu, struggle chü sekecü, sikiraka nu struggle chükecü mha kekra. Süla, Kepenuopfü vorketuo teicie nu shierei, kesi kele shierei khapie leshüki sekeba mia shierei tsüshü, government shierei tsüshü siro, kechü hau bu shierei, puotei tuo lata di u nuonuo bu shierei, kehou bu shierei quality education ngulaliekevi. Mia kekra rei, we kemezhie ba nhie derei mia u ki rei kemezhie kecü rei, kijü nu u rübei kemezhie ba nhie di le bata di la vo mia ze kese ro mia u ki kemezhie sekeba nde. Mu cithie puo ro, leshüki kesemia bu sü mhale kekrü vo suo, sü, we rei leshüki se ro süsü kemezhie se di se ba zo derei, leshüki nu vo motuo zo di, leshüki fee shu morosuokecü. Phichümia sü online sü u khruohilie ba zo. Derei u nuonuomia di nursery, pre-nursery nu ba zoko sü online class ha zü rei chülie u tuo rei mo. Derei fee sü shu mo le nze nde. Shu mo ta rei kekrü, shu mo ta zo rei certificate rei ngu le khazü ta zo mo. Leshüki kedilie di süsü Christian mia u chü zü kekrükecü la, we rei süsü shu mo le. Di vor, si vor di family kekra sükemhie di kemezhie keba nde. Mu leshüki kesemia rei se re se di keba süsü we si tso mo. Derei sükemhie zü thau nu ba mu cithie family kekra dze rünyü kecü kemhie ro kemezhie sekeba. Christmas shierei ndunhie ki kese ru, hieko Christmas themo share puo rei le nze le tuo la, leshüki fee shulie kemo chie, result ngulie nze ta. Leshüki fee shutuo mo themo khrütuo zie sükemhie sü, u la rest sekecü, u ze keza keba nde. La, we kemezhie ba nhie ro mia u ki rei kemezhie kuo keba süla, kijü nu ha, u society nu shierei chü kevimia, u la sü leshüki fee puo sü mhatho rei mo. Süla sü education sü priority süla mia kekra sü mha puo rei mo di, mia kekra rei u kemezhie sü rei education kha u nuonuo tsü nyü zü la, mha pete mho kecü kekrei mho leshüki fee hako se di kinyi pu chü ba mu, themia kemezhie sekeba. Hakemhie sü kro ba mu nko, cithie tsiedo shierei süko la chashü, u krünuo kemezhie di u nuonuo leshüki fee chü keba ho shierei, la chashü. Leshüki fee chü ba rei education ngulie sie sü mha puo rei mo shi ba di cithie liro, pua zo mhie di nhicuko la ro, ka sekeba sü rei ngu sü mu, u kijü nu mha kro kata zo we, derei Kepenuopfü bu japie u krünuoko tsü lashü di, teicie thecie nu kaketa süko, thecie nu, Ukepenuopfü bu puorhi kekrei zo nu, japie mia krünuoko shie tsüshü, leshüki kesemia shierei tsüshü di, u leshüki kesemia bu rei u kevitho nu, kikemhie zo bu nunu, mia krünuoko kemezhie kebamia shierei khruohi lievi zie kecü wisdom chü rei khapie u tsüshü. Ithene kekreilamonyü leshüki kesemia rei 99% sü Christianmia thuo leshüki se ba keba la. Nko süko la rei chashü mu, mia krünuo ba hurei mia krünuo cithie kemezhie se keba hau ngu zhü derei, u Niepuu bu, mha puo nu kata shierei mha kehou rei, tsiedo Job nu pezhü mite, mha kehoupuorei kevi puo la vorya zo kecü kemhie. Corona hau shierei mia kekra kesie kejü rei chü kemezhie zhü kesiata we, di tei tsau le zo ro, mha kevi puo la zo mecie zo, kevi puo la mecie zo kecü la, tsiedo u nounü kezhako sü Niepuu bu japie kemezhie keba parentsko shierei khrie shücie mu, nko tsiedo vor kehoukelieko bu miau miau kecü theja ngulie di, cie teiu nu social distance za chü kebako shierei, Niepuu khapie n pele shüya we. No puo khrie shücie. Thenyi tei hanu shierei, u nuonuo pfhenei shierei khrü tsolie mo, kecü kekrei se tsolie mo we. Derei u kevitho khapie nuonuo thekie keba la n pezie. No japie u krünuo tsüshü di, vorketuo tei nu Niepuu puorhi kekrei kecü nu, kata shierei Niepuu no puorhi kekrei nu japie u tsü lashü di, u bu theja ngu bikelie chüliecie. Siro Niepuu hie cie teiu nu leshüki kesemiako la shierei chaya we. No ngumezhie di leshüki kesemiako shie tsüshü di, u bu Niepuu, u leshüki shierei se khrielie. Siro Niepuu puorhi kekrei kecü nu no jau kecü kecü kemhie, u bu mia ngumezhieliekevi, mha kevi chüliekevi nu shierei, o Niepuu, n zapu chüshükelie chüliecie. Tsiedo shierei hie Niepuu vorkelieko khapie n pele shüya. Hieko tsüphrü mia puo kecü vorkelieko bu kemethuo chüta hie, vor di methuo di la pata hie. Derei Niepuu, hieko sacrifice di vor di, Niepuu, keze di kepekro keba nu theja ngu bilie di lakelie chüliecie. Siro hieu tsiedo kepethapfü nei no shie khapie n pele shüya. Puo Niepuu die se kezhako donu Niepuu no puo khrie shü di puo bu, puotei tuo nu, hieko se morokesuo, si morokesuoko shierei se di, hieko va petso lakelie chüliecie di hieko tsiedo service hau shierei khapie n pele lashüya we. Mha pete Jisu Khrista hie rhakelie za nu chaya we. Amen. Siro a cie diekepu medzi di nu Bible verse-u phrüzhükelie chütuo. Tsiedo phrüzhüketuo liro, Luke thuthe 2, Luke chapter 2, khusükhu 21 nu vo 40 ketso. Puo tsüki tsayieu, Jisu süla Niepuu zho nu pukezhü, krülinuo kenie moro parünuo kemedzü kenie ishü mhie di sünie sa se kho di rüsuo chü. Süki mia puo, puo za Simon idi Jerusalem nu baya. Mu puo themia süu miatho mu petsü di Israelmia nu thu peluo shüketuo merü tuoya. Mu Kemesa Ruopfü puo gei tuo. Siro Kemesa Ruopfü thuo puo bu Niepuu Khrista ngukemochie siatalie lho ikecü puo ki pupie tuo. Ruopfüu Simon hü ze rüsuokiu nu vor. Mu süki thezho-u nu kepuko chütuo idi, dzi di, tsie we, nune nunu n kituou ketse shüwatuo zie. A mhi pie n kelakelieu ngu wata tsü la, no themia pete mhodzü nunu kesekeshü, Juda kemoko la kezie pesi pengushü keshü puo, mu n themia Israelko la zayieu, sishü. Siro puo dze pukeshü süko la, puo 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 zuonie bu u ngota. Siro Simon japie uko tsüshü sidi u nuoyo zuo Maria ki, Hari nuo hayaha la Israelmia kekra bu krütatuo mu lasie rülilietuo, mu mia bu puo petsu ketuo zasi puo. Tsiu themia kekra nu do hiepie nguliekevi chüshütuo, mu zie cha pie u melou keze chü zotuo sita. Süki siedzekesipfü puo ba, puo za Anna, hapfüe Asher yiemia Phanuel nuopfü. Puo cie 7 rübei puo nupfü ze lhou, mu puo phichü phi bata. Puo samipfü puo zo, mu cie 84ta, hapfüe mhakipuorei rüsuokiu cietaya chie mo, sidi puo theva rei Ciedo keze di, kethodie phrakeshü nu Luke thuthe 2 khuso 21 nunu sükhro keze di mehoshünyü. Kijü pete nu themia kekra rei mu uko kehoupuorei teicie 2020 hauha liro, pfhele kelho chükecü, pfhe keba teipuo mhiekecü, mu u nou se di pfhekecü teipuo chükecü süsü pele ba. Puotei vi lalie tuo nhie, thekrü huoyo shie vi lata tuo nhie kecü kemerü süsü se di lhou. Puotei huo liro, ngukemo kecükhu huo perhielieketuo la, khrükhrekecü daru rei pfhü se par di nu, mha mota tuo nhie kecü, merü mu pfhe zo vor teicie hauha tsilie zhükecü süsü chü ba mu, cierei uko merü ba zo, pfhe rei ba zo kecü, sikecü teipuo nu ba. New Year parlieta liro, huomia pukecü New Year parlieta shie sü mha mota nu nhie kecü kele nu sizü le bate le isi mu, sümhie tuo zo. New Year parlieta ro mha mota tuo nhie, puotei vi lalie tuo nhie kecü merü mu pfhe ba, mu cie vi seyie keza shü zümhie di nu, u nou nu rei zo shierei, teicie kesa parlieta zü shie, leshükiko rei thiedzü mhie di ta lalie tuo nhie, kehou rei thiedzü mhie di, puo normal puo nu la vorlie di kehou lalie tuo nhie kecü merü, thelhi kecümia liro, teicie kesa parlie liro, u lhithoko vi lalieketuo rei merü ba, u kam seya kezamia rei sümhie tuo zo, puotei vi lalie tuo nhie, teicie kesau ze di, puotei vi lalie tuo nhie di merü mu pfhe ba, mu merü kecü, u nou puo hai di se di pfhe kecü hauha, silie tuo nhie kecü shie, silie te kecü di ba mote uko teicie 2020 liro, mu hai di merü mu pfhe keba hauha, la vo di ketholeshü nu mehoshü liro, ciedo phrakelie nu. Themia, seyie themia kro puo rei uko mhie di merü mu pfhe vor mu, ba rei ciedo ler di nu, phichümia kenie dze pushü, mia kenie unie phichü zha ketso, unie tsa ketso rei unie merü mu pfhe bakecü, unie dze süsü ngulie. Pupie kezhü Messiah-u pfhe di nu, unie pfhe zo vor di, unie phichü zhau nu baketa, uko süsü ngulietuo. Simeon rei phichümia kecü pu, Anna rei phichümia, samimia pfü chü, derei teicie 84 isi di pukeshü hau mehoshü liro, thie uko teiu nu mehoshüta tsü shie mia tsa no chüte. Teicie 84 khor tsüsü phichümiako u chü pu tha chümia zie kekra u va kecü chütaya. Süla uko teiu nu mehoshüta tsü shie ketsamia u tsa no chü baketa, tsikecü teiu nu pfhe mu merü vorte, mu cie we, unproductive years isita lievi nhie. Hapuorei chüphi salie lhoketa teicie nu lekecü ketso, unie pfhe mu merü vorkecü, uko kelhou nu vor sikecü puo ze kekhekeshü süsü ngulie. Jisu ze Jerusalem rüsuokiu nu khorkecü ki, unie nu pfhe mu merü keba la, no hayo ha mu sü tsemetha, pupie kezhü Messiah-u sü hayo hate isi di nu unie süyo ha recognize chü mhaliekecü, Süsü ngulie. Khuso 25 nu mehoshü liro, Simeon-e puo phichü zhau ketso rei, Israelko nu thu peloshüketuou merü bakecü Ketholeshü süsü pu khuso 25 nu. Süsie lakedi 38 nu li, Anna rei Jerusalem rhashüketuou, redemption of Jerusalem. Puo themiako ze di Jerusalem rhashüketuou pfhe mu merü vorkecü unie süsü chü. They waited and hoped for the promise. Die phrakeshü, unie süsü merü mu süsü pfhe vorkecü ngulie. Kimhie di Jisu ngukeshü ki, nuo hayo ha Messiah-u ta kecü unie kimhie di silie ga? Kekreilamonyü rüso kiu nu ta tsü shie, Jisu rübei mo ha teiu nu nuo lhou vor di nu ze khorkecü kekra ba mecie. Mia krünuo kekra rei u nuonuo ze di ze vor mecie zo. Nhicumia kekra ze vortuo. Derei Anna mu Simeon unie Jisu yo ngukeshü ki Messiah hau hate idi nu, nhicumia kekra donu unie hayo ha si kreilie shikecü, a süyo ha uko bu le kesa lashünyü. Kimhie di unie süsü silie ga? Unie pfhe mu merü ba, unie pfhe ba, unie pfhe vor mu unie merü vor. Derei pfhe mu merü keba teiu nu, unie kelhou hau ha dojü chüpfü di bakecü la unie süsü ngulie. They prepared their life. U kelhou hau ha dojü pfü di nu, bakecü la nunu, pfhe mu merü kevor ngukelie ki unie süsü silie. Nuoyo ngukeshü ki unie hau ha we Messiah-u te we isi, mu sü ze di unie nu kelakelie teiu sedeketa unie süsü pu phrapie. Unie khe mhu themiako, unie ze Jerusalem rhalieketuo pfhe kebako, Israelmia nu thu peloshüketuou pfhe kebako ki pu di nu, kelakelie teiu sü vor di we, kelakelie teiu sede di we kecü unie süsü pu di zhapu chüshü. Uko ciedo keze di nu, Luk thuthe 2 nu hauha mehokeshünyü, khuso 1 nunu 20 nu liro, Jisu kepenuo dze, mu teigei dieliemiako sü pupie zhapu chükeshü dze, süsü ngulie. Derei khuso mepfü chüshü khuso hako nu. Mu hanu mehoshü liro, Josef mu Maria unie nu, thezho pecü se di, medzi mu chüyakezha kikru puo kecü uko süsü ngulietuo. Kikru chükecü Maria mu Josef unie mu unie nuo sa di nu khor di, rüsoki nu khorkecü hau nu, ukoe nu pecü se di, thezhoko medzi vorkecü, u kepeleu se pecü sekeba süsü ngulie. Hanu khuso 21 nunu 24 nu liro, Judamia medziyakezha nanyü se meyie sekecü süsü ngulie. Kerieu liro khuso 21 nu u zhü rekecü circumcision hau rei dze rei thushükecü uko ngulietuo. U nuoyo zhü kere tei tsolie tse isi circumcision. La vo di Ketholeshü Kewe nu Leviko leshü thuthe 12 nu hauha ngulie. Mosa zho nu liro, Israelmiako u nuonuo thepfunuomiako penuokelie zha 8 nhie u zhü reyakecü süsü ngulie, mu Jisu rei süsü chüshükecü, uko khuso 21 nu süsü thushü. Puo zhü rekelie sie puo za thopie Jisu chüliekecü süsü pu. Nanyü zho kenie medzi di chükecü kenieu liro khuso 22 nu, u chü kemesakecü isi, purification of the mother. Mu ha la vo di Leviko leshü nu hau rei ngu lalie, Leviko 12 nu, thenumia nuo penuokewa sie, nuoyo zha 8 nhie puo zhü re, mu puo zopfü zha 33, puo mhapuorei chü mo di puo bu puo chü kemesakecü zha 33 nhie puo chü kemesayakecü süsü pu. Mu hakoha puo chü kemesakelie teisozhau tsikelie la, rüso chüta di Maria la Maria chü kemesakecü rüso khashüketuo la rüso kinu vorkecü ngulietuo. Nanyü zho se thupie kezhüu tse metha kedi khuso 22 thela ki mu 23 nu ngulietuo. Consecration of the firstborn son. Nuo thepfunuomia nuo re penuokelie kerietho-u kha pekreipie Jihova vie chükecü idi Ketholeshü Kewe nu pu. Nuo penuokelie kerietho-u khapie Niepuu vie chükecü süsü ngulie, thezho nu, Mosa zho nu liro. Mu süla, nanyü zho thukeshü hau nu, khuso 21 nunu kedi 24 hau nu mehoshü liro, nanyü zho hakoha geinu thakeshüu tse metha, pupie kezhü Ukepenuopfüe phrapie themiako tsükeshü, Messiah we, vorkecü hau we, puo themiako kephouma nunu kelalieketuo la, puo bu penuo vorkecü süsü thashü. Josef mu Maria unie nanyü zho hakoha chütuo di rüso kinu khorkecü tei hau nu, Jisu we penuokelie dioba do 6 ki puotakecü uko süsü nu ngulie vi nhie. Unie rüso chükecü nu, chüliekevi pete bu tekono mesakecü teicie 1 keta yopuo pie se di kethe rüso kechüketuo la se vorya. Derei uko leshü nu mehoshü liro, Josef mu Maria unie krulino isite, turtle doves, krulino kenie se vorkecü hauha rei mehoshü liro, unie kisükinyi thau rei thakeshü süsü ngulie vi nhie. Chüliekevimia kenyimia we tekono se vorya, derei chülie rekecümia la provision thezho nu khakeshü liro, paru no morei mekru isi, to kepra leshü nu, derei uko khuso nu liro, krulino kenie isi di thushü mu unie ni phikecü nunu rei to mo derei, rüso süsü chüta di Jisu ze khorkecü uko süsü ngulie. Jisu we Ukepenuopfü nuo liro, kikecü puo la puo bu themia zho süko sü pete chü vorshikecü khrükhro ketuoko, uko rhanieketuo la, mu uko bu puo nuonuo chüketuo la, puoe thezho khrükhro nu penuo vorkecü süsü ngulie. Khuso 21 nu 24, hakeha dieu süsü chütsishü. Jisue ketho die hauha chütsishü, mu thezho khro lhou di, uko rhanieketuo la, uko bu puo nuonuo chüketuo la we kecü süsü rükra kesa lashükhie. Section kenieu liro, khuso 25 nunu sükhro nu mehoshü liro ngulietuo. Khuso 25 nunu kedi 40 tsüki mehoshü liro, Josef mu Maria unie Jisu ze di rüso kinu khorkecü teiki, ketsamia kenie, phichümia kenie ze kese. Mu hanie ha Ketholeshü dze va chayakezhamiako unie se, they were a devout worshipper isi. Thenou pete se di pecü di Niepuu rüso tuoyakezhamia kenie kecü pu. Khuso 25 nu liro Simeon dze thukeshü süsü ngulietuo. Süki mia puo puo za Simeon üdi Jerusalem nu baya isi. Jerusalem nu baya Simeon-e. Mu Jisu ze khorkecü teiu nu puoe sütei tou nu rüsoki nu ba. Mu Ketholeshü Simeon themia kikemhiekecü puo shi kecü, puo dze va chashü. Themia sü miatho mu pecü isi. Righteous, devout and righteous isi di puo dze pute. Pecü se, puo kepele nu pecü se, puo cayie nu puoe Ukepenuopfü khrüprei di lhouyakezhamia puo kecü ngulie. Righteous, miatho kecü, Kemesa Ruopfü puo gei tuo isi. Kemesa Ruopfü puo gei tuo, led by the Spirit. Kemesa Ruopfü puo gei tuo kecü themia puo kecü ngulie. Simeon-e Ukepenuopfü lietho nu puo khatsishüyakezha themia puo kecü uko süsü ngulietuo. Puo peteu se Ukepenuopfü tsü di nu, he was waiting for the consolation of Israel. Israelko nou thupeloshüketuo merü ba puoe süsü pfhe ba kecü süsü pu. Judamia pete rei Simeon kemhie di nu merü ba mu ukoe kecha chü di nu, Messiah vor liro kezekevi se vorshütuo. He will bring peace and comfort to the Jew. Judamiako liro uko Messiah vor tsü shie, uko nou thupelo lashütuo, noune se la vorshütuo isi di nu ukoe süsü pfhe ba. Simeon-e kikemhiekecü puo pfhe ba ga, Simeon-e kikecü puo merü ba ga. Uko mehoshü liro, he was hoping to see the Messiah. Puoe Messiah nguketuo pfhe ba kecü ngulie. Kekreilamonyü uko pekhrotsa mehoshü liro puo tsaliu nunu süsü ngulietuo. Ukepenuopfü we Simeon-e Messiah nguwa kemochie puo bu sialie lho di puo ki puwate. Mu süla puoe puo mhi bu ngushüte metha puoe siata rei, cie we siata rei vite, a chülie vite kecü puoe süsü phrakeshü uko ngulietuo. Khuso 26 nu, Niepuu Khristau ngukemochie siatalie lho kecü puo ki pupie tuo isi. Ukepenuopfü puo die khapie Simeon tsüshü, mu die süsü si ba, mu puoe süla nunu kelakelieu Messiah vorketuo puoe ngu tou zotuo kecü, puo kepele süsü se di puoe pfhe ba kecü ngulie. Puoe nu puo themiako nou thupeloketuo süsü merü ba. He was looking for the counselor, the comforter. Thupeloshüketuo puoe nu, puo rübei mo puo seyie themiako ze di uko nou thupelo lashütuo kecü süsü pfhe ba kecü ngulie. Jisu ngukeshü ki, pfhekebau Simeon la we tsite, for him waiting was over. Pfhekebau merüketuo sü puo la tsite, kekreilamonyü Ukepenuopfü dieu chütsi vorketa la. Ukepenuopfüe phrakeshü dieu chütsishüwate, mu Simeon-e, hau we, no pupie ketuo di no sü hau we kecü puoe süsü nguwate. Puo tsali nu mehoshü liro uko süsü ngulie. Ukepenuopfü dieu chütsishüwaketa puoe pu phra di tsali chü bakecü khuso 29 nu uko süsü ngulietuo, 29 nunu 32 nu. Puo mhi pie siakecü mhodzü puo mhi pie Messiah-u nguwate, seeing the Messiah with his own eyes. Puo mhi pie nguwate, pupie ketuo sü chütsi vorte. Seeing the salvation of God. Ukepenuopfü kelakelieu nguwatakecü süsü rei pushü. Verse 30 nu uko süsü ngulietuo. Puo mhi pie nguwate, Ukepenuopfü pezü pere kese se tuo ketuo sü Simeon bu puo mhi pie nguwate. Süla puoe nu puo mhi pie, Ukepenuopfü Messiah ngukecü, Ukepenuopfü kelakelieu nguwaketa uko süsü ngulie. Mu Simeon tsali hau mehoshü liro, la vo di Ketholeshü Keweu nu, siedzekesiu Isaia rei hamhie tuo di pukecü, Isaia 40 khuso 5 nu süsü ngulietuo, Isaia 40:5 nu. Jihova di, a co-brother-in-law ba hie di pushü. Puo tei voketa ki, puo la cha bawe idi pukeshü ki puo die puo pukecü haya a rüchü baya. Apuoe Ukepenuopfü ze keseketuo dozü chü pfü ba di puo tuoshüte, süla a nei balie isi di pu, puo sia teiu nu puoe kelakelieu puo vie chülie di, puo siedzeu nu thepfü bakecü la, michie mo di dozü pfü ba di tuoketa la puoe puo nei bawe kecü die. Mia puoe kesia ze kese keba ki u nei bawe kecü pulie rei phi nhie, mu puta kecü rei mia kekreimia la we mhale kekra lalie vi zo. De Khristamia la we, kelakelieu ngu tuolie mu kelakelieu u vie chü tuolieta liro, sünu we prei mo vi, dozü pfü ba we, a zelie vi we ikecü, zhapu kezhatho sü hauha kecü, uko süsü ngulie. Judamiako la vor. Mu derei Judamiako liro uko keleu tse metha Messiah vorkecü hie la we. Uko la we, uko kele peteu liro Israelmia la, Judamia la, kekreimia la mote isikecü. Mu Juda kemoko saphrü mokecü, uko viekecü uko keleu, selfish. Salvation to, cie u khie u sie za no kelhoumiako Jisu Khrista si mo lo isikecü rei süla we u nou mecha phi mokecü. U tho u kikru nu zozü we kelakelie pie uko vie chü phrelie, Jisu pele tuolie di u kikru we kelalieta liro, sita liro u nou kethego bata. Derei teisonhie u kicie nu ler di u lie chü leryakecüko we, terhuo rhei kerüsuomia ler zo shi, süla we thenou mecha phi mocü, selfish kecü, u tho la rübei lekecü, Judamiako ki kri mo batalie vikecü, sikecü puo nei ba we. Derei cido ngukelie hauha, kelakelie hauha liro, Juda kemoko la rei sa, mu kelakelie hau liro, kijü nu nuolhou pete la we kecü, thie kelakelie hauha uko pete la we. Kelakelie hauha, themia morei seyie le pekreiya mo. Nations hako distinguish chükreiya mo. Morei mia puo miatho kelhou sü nunu rei le pekreiya mo. Theja hauha mia pete la we. Jisu Khrista geinu kelakelie khapie u tsükeshü hau mia peteko la mu, uko peteko la we kecü, uko süsü le kesa lashükhie. Khuso 34 nunu kedi 35 tsüki mehoshü liro, Simeon-e japie Josef, Maria mu u nuoyo tsüshü. Derei puoe siedze kesidie puo pu pekreipie Maria ki shükecü uko süsü ngulie. Maria la prophecy kekrei puo pu pekreikeshü süsü ngulietuo. Mu puoe nu pu di, nuo hayaha geinu seyieu chükho kekreishüketuo. Huomia sierlietuo, huomia tecutatuo isi di pu. Some will rise and some will fall. Khuso 34 nu mehoshü liro süsü ngulie. Puo caie nu kelakelie hauha mia pete la zo. Derei themia u attitude-u, u keleu, kimhieya shi. Mu kelakelie sü gei kimhie di pfhekhoshütuo shi sü geinu u siedzeu pepieshütuo kecü Simeon-e puo siedze kesidieu nu süsü pushü. Huomia petsu zo vo di Jisu tepie guketuo. Mu Jisu tepie gukeshü hauha Maria la we ziecha pie puo melou keze tuoi zotuo kecü puo la we chüthor zotuo. Isikecü puoe süsü phrashü. Mia kro puo response hauha lielie lho zokecü, hauha pfhekho mvüta zotuo kecü süsü pu. Thenu chü kerünuolie di, kephouma nunu thenu kedikeliemia we, Jisu Khrista ze di la shiertatuo, mu süko sü we theja kepfümia chütatuo. Derei thenu kedilie re kecümia, thenu khrüre di, pele mvü ketamia we, tecutatuo, mu süsü kechachie, kemezhie kecü nu votaketuo süsü thashü. Mu süla, nuo haya geinu chükho kekreishüketuo süsü rei pushü. Jisu geinu kelakelie theja khakeshü hauha, mia pete rei lielie lho zokecü hauha rei Simeon siedze kesidie nu süsü pushü. Not everyone will receive this universal offer. Mia pete rei lielie lho zo. U kejo kemu phralie di thenu chü kerünuoliekeliemia, pelekeliemia we süsü pelelie di, Jisu Khrista ze di shiertuo. Khapie pete chüshü zo, derei we kikemhie di pfhekhoshütuo shi, süsü geinu chükho kekreishüketuo süsü thashükecü ngulie. Mu hauha, Jisu teiki rei chü vorte, derei vorketuo teiu nu rei, u future nu rei chükho kekreishüketuo puo bakecü hau nu rei tha metsü meciekeshü ngulie we. Simeon-e süla nhicuyo ngukeshü ki, Maria dzie nu nuoyo tupieketuo süsü ngukeshü ki, Simeon mhi nu we, nuora nuoyo puo idi ngu mo, derei Simeon mhi nu we, Ukepenuopfü kelakelieu kecü puoe süsü ngulie. Mu sütuo, Rommia pu uko ne kete seketuo nunu, uko shüphrashütuo shi, uko rhalietatuo shikecü puorei süsü pfheketuo pfü puo. Derei mehoshü liro, she never ceased to hope. Puo merüketuo, mehoketuo sü nu we puoe khawa mokecü ngulie. Isaia 52, Isaia 52 khuso 9 nu hamhie di thushü. Nie Jerusalem nu thechü raketako, keze tsali chüshüliecie. Jihova puo themiako thupeloya cüu, puo Jerusalem rhaliete. Siedze kesidie hauha chütseishüte. Thechü raketako keze tsali chüshüliecie isi. Ukepenuopfü puo themiako nu thupeloyakezha we vor di Jerusalem rhalieketa süsü pu. Uko Bethlehem rüna kecüyo isi di, O little town of Bethlehem isi di tsali haya ha nunu rei chükecü. Kijü pete merüketuo, kijü pete pfheketuo, teicie pete merü mu pfheketuo we vor di nu. Ciezü nuoyo geinu tseiliete isi tsali haya ha uko chüya. Teicie hauha rei, u kelhou nu rei lievi, u kelhou re peteu nu rei lievi. Derei kemeyietho chükeba liro, cie thie teicie hauha, pfhe merü zo vorkecü hauha, Jisu Khrista geinu tseiliekecü, uko süsü kelakelieu kecü, unie süsü ngulie. U kelhou nu we kikemhie di, kelhou dojü chüzhü shikecü, uko süsü rükrashükhie. U pfü kesa lashükecü tei puo mo me. Viseyie nhü dietho se di puo zhapu chü ba. Rükra rei motaya, kerüsuo teiu rei rükra motaya, huomia cie u keze teiu rei chü pecha phi ba mecie zo. Dioba nhie u keze teiu rei cha phi bata mecie, u meriko kra mieta mecie zo, mu ler di nu, Niepuu rüsuokecü tei hauha, puoca dzütuokecü mhiekecü tei puo nu balie vi we, derei uko pfhekecü tei puo nu ba, uko merükecü tei puo nu ba, mu puotei hau nu, u kelhou dojü chükelie hauha, meyiethorkecü uko süsü rükrashükhie. U life hau prepare chülieketa hauha meyie se we. Tsiedo mhaca kro puo se di puo thela chülie nyü. Kerieu liro Jisu Khristae uko kemerü zo. Jisu Khristae uko kemerü zokecü uko rükrashükhie. Christ is our hope and there is hope because of Christ. Khristae uko kemerü zo, mu uko kemerü ba, Khrista la uko kemerü batakecü uko süsü rükrashükhie. We cannot have guarantee. We vorketuo teiciu we, u kelhou rüta di kecü uko süsü guarantee chülie nyü tsüte. Vorketuo teiciu we, cithie teiciu ki rei reko mieta mecie zo. Mia pete la rei nhie, n la rei lievi, mialiu la, mialiu kelhou nu rei lievi. Vorketuo teiciu re rei kota lievi zo, derei we Khrista geinu u kemerü nyite. Khrista geinu u kemerü batakecü uko rükrashükhie. Kesiu nu phi zo shierei, kesiu khrüku nu phi zo shierei, u kemerü nyita zo, kekreilamonyü, kelakelieu penuo vorketa la, puo pelekeliemia we, puo ngukeliemia we, puo ze di, kelhou ke, kephouma mu kesia süsü penyüshüte. Mu ukoe pfhe vorkecü kerieu ngulie. Tsierei pfhe ba, uko pfhekecü teiu nu ba, kemerü se di pfhe ba zo. Mu uko pfhe keba hauha we. Khunhie puo, puo la vorketuo süsü, uko süsü merü di pfhe ba. Puo la vorketuo, mu puoe la vor liro, puoe zayie chü di vortatuo. Keko mu zayie chü di vortakecü, ukoe süsü merü di süsü pfhe ba zo. Pfhe keba tei hau nu, uko kelhou dojü chüliekhie, prepare our lives, uko kelhou dojü hauha chülie di. Kechachie keleu se di lhoushüliekhie. Kechachie keleu se di lhoushüliekhie, kemerü hauha, kemetho chüwa lhokecü, uko süsü rükrashükhie. Niepuu bu tsiedo japie kehoupuorei chüshü, uko khruohishükelieu chülie thenyü. Puo thela nu, a kecha puo chüshütuo. Zapu zayie chü di keba kemesa kekhrie Niepuu Jihova. Hieko Niepuu n rüshüya we, kediko mho kediu süno, Niepuu pete mho Niepuu süno, Niepuu no hieko rüli rükrayakezha Kepenuopfü. No Niepuu kijü nu chü phuzie chüpfü di, hieko la lhou vorshü, Niepuu no keko jükecü kemhiekecü kelhou puo nu lhoushü, derei Niepuu hieko n ngukeliemia, n pelekeliemia we, n keko n zayie chü di la vorketuo nhie, n ze la shielieketuo, Niepuu no kemerü khapie hieko tsüshüketa la n pezie we, tsiedo kemerü jüketuo mia bu tuo shierei n ze kesekeliemia chücie, thenou suokecü mhidzü pekrukezhümia bu, no-e thu kepeliu chü di vorketa ngu di tuo la shierei n geinu thenou lo laliecie, thezie kejü chüketuo mia bu, tuo la shierei n geinu, Niepuu sede kesa laliekevi keko khashücie, Niepuu Jihova hieko n nuo Jisu Khrista penuo vorkecü la, tsiedo kethezie ruosuo pete khapie n chüya, Niepuu no hie siedze kemerü kesepie hie chütuo di vorte, Niepuu no süla thie, kelhou rüve hau nu no hieko mia puo kecü khruohishücie, hieko chathaliecie Niepuu, no hieko khroshücie, hieko tso mo ketuo ra Niepuu hieko bu sünu rei hieko kese menuolieketuo la, no hieko chatha hieko khruohishü di, no Niepuu la vorketuo, Niepuu hieko bu süsü merü di, hie dojüpfü di, n ze zayie chü di la shielie, ra peto zo shierei, n keko bu hieko keko chü di, hieko Niepuu khroshü hieko rügo ze tuoliecie di, mha hako se di Jisu Khrista rhakelie zo n chashüya we. Amen.